वेलकम टु राजबंशी कल्चर। तमाक राजबंशी कल्चरत स्वागत छे। नयाँ नयाँ भिडियो देखवार ताए च्यानलडक सब्स्क्राइब आर युट्युबेर बेल आइकनडा थिचुवा ना भुलन। इतिहास खान साबलै मिलेछे। अइ इतिहासेर खोजेर क्रमत हामा गिनु कटहरी गाउँपालिकार राजबंशी गाउँरत। खोज तलासेर क्रमत हामाक मिलिल भेलेला तथ्य, जेइला तथ्य श्री भीमराज राजबंशीर संगे सीमित छिले। आजी अइला बिगतेर राजबंशीर इतिहास खान तमार माझत प्रस्तुत करेछी। बन्दगी नमस्कार। हमार राजबंशी कल्चर एटीसी युट्युब च्यानलत आजी हमार संगे एकटा सोदर संगे छोटो मिठो अन्तर्वार्ता लिए आसीसी। हमार सोदर छे पूर्व गृह राज्य मन्त्री आर हालेर हमार राजबंशी समाज विकास समितिर केन्द्रीय अध्यक्ष श्री भीमराज राजबंशी। हमा स्वागत कर्ना चाहेसी भीमराज जी। बन्दगी मोसा। मोसा, हमा तमार आजी के हमा तमार बोला आसीसी थोड़ी एक दुडा अपना गुनासो लेके, कियाकि अब इडा बहुत आवश्यक छे, कियाकि हमार बहुतला जनाला अपना राजबंशी होय के भी अपना राजबंशी पहचान नी थाह छे, और पहचानेर बारे थोड़ी जानकारी दिवा आसीसी। आर ते उरा हमार मनसा कने पूरा करी देबन कहे आस लेके आसीसी। और ते मोसा, त हमार राजबंशी पहचान की होय त, राजबंशी की होय त हमार? सबसे पहिले मुइ तोक धन्यवाद देवा चाहछु। हाँ, मोसा। कि आप राजबंशीर पहचानेर बादे मोरठिना ते आसलो। त मोक ते ती चिन्हवाय पारीस, बिना चिन्हे ते नी आसा पाए। हाँ, हाँ। मुइ तोक चिन्हु नी चिन्हु बाप, ती मोक चिन्हवाय पारीस। चिन्हे के आसलो। कुन रूपे किरङ चिन्हेसी, ठीक आछे। कते काल मोर पर तोर विश्वास आ भरोसा छु। त पाछू देखी जा, बात करूँ। त सबसे पहिले राजबंशीला हमला पहिचानवादी कहला चला अपनाक। संविधान सभार बाद गोटेला जात, नेपालेत जतला जातला छी, सबके अपना पहिचानवादी कहसी, पहिचानेर बात करसी। त कहीं कि म सोचे सुस्काले, पहिचान काक कहे त? किने हसी पहिचान? अब संविधान सभा तोक मालूम छे, मैं पूर्व गृह राज्य मंत्री भी, पहले संविधान सभा सदस्य 64 साल चुनावत प्रत्यक्ष निर्वाचन जीती गेल। तो हताना चलान बाद आपने की मतलब पहिचान खानेक प्रमुख रूप पर ध्यान राखिए के संविधान में बना दिया। त पहिचान बहुत किस्म की चीज छे। त हतका पहिचान जब हमरा जिला प्रदेशला बनामो, तो वहाँ पहिचान खान आधार मानी के करा जाए। तो वहाँ डिफिनिशन अलग फिर हता करे पहिचान। पहिचान की त? पहिचान ले सामर्थ्य, प्रदेश से सामर्थ्य देखिए के पहिचान मतलब कायम करा जाए। कुन किस्म के? अब आर्थिक सामर्थ्य, औद्योगिक सामर्थ्य, शैक्षिक सामर्थ्य, सांस्कृतिक सामर्थ्य, इला चीज छे। तब हतम कि आप जिज्ञासा कि हमरा राजबंशी मतलब कि हमरा काय की है, हमरा पहिचान किला है। त हमरा राजबंशीला काय है, की है, तू अला त उखर बारे कते जानकारी छु? अब ओइला त मोसा, अब जानकारी त छे, लेकिन एतेक जानकारी भी नहीं छे कि मतलब काको एकदम झट्टै एकदम जवाब दिवा सकी। त काहाँ मोक पूछने बित्तिकै उहाँ जेनेङ जवाब दी त उहाँ एकदम चित्त बुझे, उन तेन हमार ठिना ओ त जवाब नी छे। ओइला जवाबेर ताने हमरा खोजी करेछी कि पुछे कि किन त जवाब दिए। ठीक है, त आला जेने हमरा संविधान बनेली, ये बनवार क्रम जिला नेपालेत जतला मतलब जातला छी, एटा समूह वर्गीकरण कराल छी। वर्गीकरण हिसाब से हमला आदिवासी जनजाति पड़ाल छी। आदिवासी जनजाति बारे कुछ कुछ जानता हो साथी? तोर बारे जानकारी छे? हाँ, मोसा। है ना, त हमला आदिवासी जनजाति राजबंशीला छी कहेके। जातिर हिसाब से राजबंशी हो, आ समूह हिसाब से आदिवासी जनजाति समूह पड़सी। जेने मधेसी समूह अलगी, तो जाके मुस्लिम राखी देसी, महिला राखी देसी, अपांग राखी देसी, किसिम उला राखी दिछे, आर किसिम से राखी दिछे समूहगत हिसाब से। हाँ, आर एकटा मोसा, जेने हमार राजबंशी हनु, त हमार कि राजबंशीलार कुछो विभाजन छे? कुछो जेने ते हमार जेने जानेछी कि कोच राजबंशी, खोटा राजबंशी, बोंगा राजबंशी, उरा की होय त, उरा विभाजन होय? नहीं, आब की छै त, हमरा कुछ बात एहन छै, मतलब कि हमरा मतलब असल से त नै जानै छी, लेकिन खोजबार क्रम में बुझते जाना छै। अबला खोटा राजबंशी, चाहे बोंगा राजबंशी, हमरा राजबंशीला, हमार तेने भाषाड सबको झापा मोरङेला, मतलब हमरा जिला अलग जिला भाषा छै ने, अधिकांश जातला हमरा ला भाकाटा बोलगी। हमा याक राजबंशी भाषा कहो। अब कोई सुरजापुरी कहे देसु, कोई कुछ और भाषा बोले देसु, अला कुनु उठा सुन सिंह, मतलब कोच भाषा कोई बोले, कोई बोले कामताई भाषा बोलेसु दूसरो मर, हमरा ता राजबंशी भाषा याक कहसी। खेर उड़ा गप्प पाछु करमो। ता भाषा रहल को, मतलब बोंगा राजबंशीला बुझते जासे, खोजबीन करते जासे, उर हमराए होइ। अब क्या में हमरार पुरखाला, इहे से हमला, मतलब बसोबास को तो खैर बेसी त नहीं छी। खोजते जाला से, झापा त कम नहीं है, बराबर, मोरङ त जो जाइला डाइनिया हाट, बलुवाही, इला साइड भेट तुमला। हरेक चीज हमला पाबनी को, धर्म कर्म, पूजा पाबनी गटे कुछ हमला से मिलेस। एकदम हमला है। तला शादी ब्याह भी चलसु, सबसे रहसु हमला, हमला राजबंशी समाज विकास समिति छु, वहाँ हमला त आसिले, हमला एक है, हमला स्वीकार कर लेसी। अब लोग अब जा हमला खोटा राजबंशी कहसी, अमला अलग अपना नयाँ हिसाब से दिसु, हमला सुमला विराट क्षत्रिय राजबंशी। विराट क्षत्रिय। अब कुन हिसाब कसो हमला जानो। हमला त मुई जब इडा राजबंशी समाज विकास समिति, यार नाम पहिले राजबंशी भाषा प्रचार समिति रहो ने, 63 मतलब विश्व अधिवेशन से यार नाम राजबंशी समाज विकास समिति कायम कराल गेल, यार ओटो नाम चलासी। त मुई उला साथी कोनी खोटा बिचला कुछ सामाजिक अगुवालाक, तमला हमला एके होई, आसी के एक संस्था मिलो काम करो, दूसरा अपना सब करी। त हमला कहल कि नहीं, बोले, हमला बोले छुट्टे हलत बढ़िया हबे कहे के। त कुछ पाछू हमला मौत मतलब हमार, और त हमार राजबंशी छी, लेकिन हमार राजबंशी त भी पाट-पाट। नहीं, छुट्टा नहीं छे। हमरा छी कि आप ओइ त बोले बुझाला छी। हमला जेना जेना छी, जेना जेना रेंज जेना छी, भूगोल यदि देखा छी क्षेत्र खान, हमला ओइना ओइना छी कि बसोबास हमला। त फरक किछु, बोंगाला हमरा त एक गोटेक जग्गा मिलसु, इधर तो तातुला से मिलेसु बहुतला बात। खोटाला से की फरक छ, हमरा पोशाक हमरा से अलग छु। खोटा राजबंशीर बारेला कहलो, आरो कुछ छे त आरो बताए। नहीं, नहीं, खोटाला से सिर्फ किछु नहीं, हमला मतलब ठाकुरबाड़ी पुजबार खान, ग्राम थान पुजबार खान मिलेसु। हमला सबला भाषा नहीं मिलेसु, पोशाक नहीं मिलेसु, कुछ खान पानला भी फरक छु। उला जबला मतलब डोका के जदि सित्तु मतलब खासु, हमरा नहीं खासी ने। इला फरक छी, कुछ जिला मिलेसी। अब राजबंशी हमरा अलग क्याम लिखासी, उ हमरा जानो, लेकिन मुई जतो आज मतलब लगभग 69 वर्ष, 70 वर्ष लागे मुई, या हमरा मंडल लिखाई बेसी। हाँ। हालसाल, राजबंशी त हालसाल लिखा लागल। नहीं त प्राय प्राय हमरा मतलब मंडल लिखा गेल। ओ, हाँ। जेने मोसा आला कहलो पहिले हमार राजबंशीला मंडल लिखासे। तनी हमार बहुतला राजबंशी हमार देखेसी। त बहुतला राजबंशी की लिखासे, राजबंशी लिखवा छोड़िया के चौधरी, सिंह, आरो कुछ लिखासे, मंडल। इंडिया राजबंशी सिंह लिखासे। हाँ, ओइ त सिंह लिखासे। त ओरा की, ओरा हमार राजबंशीलार की टाइटल होय, न ओरा हमार फेशन होय, न की होय ओरा? नहीं, सब इंडिया बात छोड़ दे, हमरा नेपाल लोग पसंद। नेपाल राजवंशीला हमला मोरंगर अधिकांश कोई राजवंशी लिखासी। बिचत कोई मतलब गछेदार, थमदार। आरा चिला लिखासे न, तो राणा कालीन टाइम की रहोगी न, कुछ कुछ पद दे देगी। थारुला भी मतलब थारुए छि, थारुए लिखासी, आरा वाला टाइटल छि, विश्वास छि। हाँ, विश्वास छि। तो चौधरी मतलब वही राणा कालीन दौर में छि। राणा ला की करबो कि जार जगह जमीन से, खाता पिता बड़ा लोग लागो, तो चौधरी कहा जी। ओरे हिसाब से आला राजवंशी लाओ पैदाकारी होय के भी, तो उसे आला चौधरी बहुत सारे छ। मोरंग धमला चेतलाल चौधरी, भीमप्रसाद चौधरी, सुमित नारायण चौधरी, झापाइला जाएगा तो गोपाल चंद्र सिंह चौधरी, ओरे ते हमारा ना? ओरे हिसाब तो से चौधरी कमे छे। तो ला संपत्ति साल ला, जगह जमीन ला, बड़ा लोग ला मतलब चौधरी टाइटल द्वारा हमरा राजवंशी नेपाल। झापाला सिंह क्या भनेको, मतलब हमरा नजदीक तो जाके भारत, मतलब बिहार ला छ, बिहार मतलब तना सिंह टाइटल छि, मतलब राजवंशी नहीं भेटतो। राजवंशी लिखाल छ सिंह। राजवंशी पछाड़ी। अब एनों तू बिहार से बाहर जा, बंगाल जा, आसाम जा, जेना जेना राजवंशी ला छु, मेघालय जा, हतन तो राजवंशी एकदम कम भेटतु लिखार। हमर तो भेटतु अलग टाइटल छि राजवंशी ला। तो यार, मतलब ओरा टाइटल दास, सेन, बर्मन, राय, हमर अधिकारी, प्रधानी। हाँ, ओरा वजह से। मौसा, एकटा जेना दिन हमार पढ़ाई संग रह कि तो की पूछे बोले, तो तुई बोले मुक राजवंशी त बतालो राजवंशी, लेकिन की बोले, राजवंशी की चौधरी अंदरत पड़े से, कि थारू अंदरत पड़े से, कोई मुक पूछे। तो मु देहे, "नहीं, हमार राजवंशी भिन्ने है, हमार भिन्ने छुटे, थारूत नि पड़ेसि, चौधरीत नि पड़ेसि।" थारू अलग है, राजवंशी अलग है। नहीं, नहीं, हमार बोले राजवंशी छे, लेकिन हमार गाँव बोले राजवंशी छे, लेकिन वही चौधरी लिखा से, तो उरा की है? तो कि हमार चौधरी अंदर पड़े। राजवंशी जी चौधरी, राजवंशी है। अब थारू चौधरी कुनु टाइटल हमार बाप दादा कोई रहा पाए। लेकिन जेना मोर नाउ टा राजवंशी। अब सर्टिफिकेट किरण गलती से हेडमास्टर की लिखेलि, चौधरी थपी दिली। तो मोर नाउ टा भीमराज चौधरी राजवंशी है गेसि। लेकिन मुइ राजवंशी, हाँ। मुइ राजवंशी सिंह, तो बात दुइ मत नहीं छि। ई किसिम से छि बात। ई किसिम से हमला त अला हमला एकटा बृहत् छलफल चलसी कि हमला फठेरा दुसरा हमला कहसी कि हमला एके होई, हमला से आसे मिले चल काम करे। त हमला युवा पुस्ताला कतिजना तयार छि, नै, सही बात त छि। त व्यापक छलफल चलसी, अब कल का दिन जे हो, बंगा जे राजवंशी कहसी, उला त हमला से मिले छि, हमला एकासँग छि, एकासँग काम करसी, शादी ब्याह हर छि, मतलब चलसी। त मौसा, आरु जेना दिन हमार राजवंशी कुछ गोत्र होइ, गोत्र ते होइ। गोत्र ते जेना हमार कसरी होले काश्यप गोत्र, काश्यप, बोले हाँ, नहीं, ठीक छु। धनस गोत्र। तोर जिज्ञासा ठीक छु। राजवंशी ला हमला हिंदू वर्णाश्रम से बाहर छे, एकटा बजाय राखे। नेपाल सरकार, नेपाल जे कानून छि, जे आदिवासी जनजाति प्रतिष्ठान बनली, उडो नेपाल आदिवासी जनजाति प्रतिष्ठान, उडो प्रतिष्ठान जे परिभाषा कहसी, आदिवासी काय होते? आदिवासी कहल मतलब हिंदू वर्णाश्रम से बाहर। मतलब हमार हिंदू नहीं है। हमला हिंदू नहीं है। तो हमार की होता है? हमला प्रकृति पुजारी है, सनातनी। मतलब सनातन धर्म। हाँ, सनातन धर्म। हमला पुरखाला जे देखाए से, से उट हमला अपना धर्म छे, अपना हिसाब किताब छे। अब हमला धर्म त, हमला देवी देवताला कोई हिंदू कहे तो उमार इच्छार गप छि। जेना हमला आगुमा ठाकुर घट छि। वहाँ हमला कहसिं कि कोई कहसिं शिव त छु, त शिव त हिंदू, त भगवान कुनो जात नहीं हसे ना। भगवान कुनो जात नहीं। ती नाम त बदली देली, भगवान भगवान छि। यार मतलब वाला जेना भगवान त मियाला कोछ अल्लाह, अंग्रेजला कोछ गॉड। अब चिनिला कुनो भाषा कत हती, जापानी ला कुनो आरो भाषा कत हती। त एकटा गप है जे थापा नु कि हमार हिंदू ना, नहीं होय। नहीं, हमला हिंदू नहीं, हमला है सनातन धर्म। हमला प्रकृति पुजारी सनातन धर्म, सनातन धर्म, हाँ। पुजारी सनातन धर्म। सनातन धर्म, हाँ। तो और गोत्र, हमरा ना पूछ ले त बोले सनातन धर्म वाला ला, हिंदू विदा प्रकृति पुजारी वाला कुनो गोत्र नहीं है। गोत्र क्या, गोत्र काम लागे कि हमरा पंडितर काम लागे गोत्र काम। जहिना ब्राह्मणेर काम लागे, उतना गोत्र अवस्था पर छे। हमरा राजवंशी ला जेरा कुनो पूजा पाठ पाबनी पर करला छे, हमरा गुरु गोसाई से करा सके। हाँ, तो गुरु गोसाई जखने हता हाल भतरा मतलब गोत्र आवश्यकता नहीं पड़ते। वही पुछ तोर गुरु काए। गुरु नाम है। गुरु नाम। हाँ। मतलब गुरुर नामे, हाँ। त मोसा कोलो गुरुर नामे करसि। त ओकर, मतलब गुरुर मोर आला मुख था ले कि गुरुर नामे पूजा करसि, या गुरुर नामे कुछु करसि। लेकिन अब गुरु कहाँ होत? गुरु त ओकर जन्म, अब मोर गुरु नहीं, नहीं। गुरु हमला शिव जी त है, त शिव जी भगवान स्वयं त नहीं आते ना। नहीं, नहीं। त शिव जीर प्रतिनिधि माध्यम बनेगा, हमला कुल गुरु जहाँ दिखा लागे वहाँ। त गुरु ऐसे नहीं बनबे, जाए टीका लगाबे, जाए उखान मंत्र जानबे, वही गुरु बनबे। अच्छा, मंत्र। मुई यार जान यार मतलब, हाँ। मुई मंत्र जान ले, हाँ। गुरु बनवा सके। हाँ, त उखान मंत्र ला फिर एने लिबा नि पाबो। कुनु गुरुवा से, जाए कोई गुरुवाई करसु, वहाँर से मंत्र लिबा पाबो, वहाँर से टीका लगा पाबो। उडो झोला रखा पड़ो, उडो शंख रखा पड़ो। हाँ। उला विधि जा पड़ो। तखने उला उठो लिया सकबो। अच्छा। वहाँ हमला राजवंशी भाषा, वहाँ तुइ ब्राह्मण को, पंडित को, जे को, हमला गोसाई कहसि वहाँ। अब हमला विधि मरण जियो, उला ब्राह्मण, जन्म हले गोसाई रे काम, विवाह हले गोसाई रे काम, मरण हले गोसाई रे काम। हमला ब्राह्मण रे कोई आवश्यकता नहीं, ब्राह्मण त फैसन होइसु। हाँ, फैसन। हमरा दोसर जातला देखाल के सुनाल के अब हमरा ढरा पकड़े ना। नहीं त हमरा गुरु गोसाई चाही। तुइ ब्राह्मण से तुइ पाँच दान कर, कुनो दान कर, उखान व्यर्थ है। जब तक तू गुरु गोसाई से शंख नहीं फूकतू, मालो कलवा कुकुटिया कलत दूध पानी नहीं ढालतू, तुलसी पात राखे, तब तक उडो मृत आत्मा तृप्ति नहीं भेटती। नहीं त यार, मतलब हमार जेना दिन त केंद्रीय लेवल त हमार की छे त इला? पहिचान की और केंद्रीय लेवल? त हमला त वही बात, हमला राजवंशी समाज विकास केंद्रीय लेवल त कुछु छे नहीं छे पहिचान, त की कोन समाज विकास समिति ने इला बात कहसी कि भाई, हमरा किसिम किसिम जाबा लागे। हाँ। कि हम त वही करूँ ना, शिक्षा असर हलकि, आलस हलकि, दुनियादारी, मोबाइल, टीवी, विद्युत उपकरण आसलकि, दुनिया संपर्क हलकि, है ना? नया नया बात दिमाग घुसलकि। अब कुछ बात मतलब पसंद नहीं पड़सी, ओइटो बात दुखेर ओइटो गफ। ठीक छै बाबा, जेनो चीज पसंद नहीं पड़गु त वहाँ छलफल विषय बनाई नि। केंद्र समिति आसेक, उना बात राखेक, वाके पूछेक, यहाँ केम परिमार्जन करवा सकमो नहीं सकमो, यहाँ सुधार करवा सकमो नहीं सकमो, छलफल होना चाहिए नि त। मोर मन में जे करो जी गलत बात छै ना। जेना ती आजी आसु, तोर भितर कुछ जिज्ञासा छु, तोर समाधान करवार प्रयास करमकु। अब ती बिना बुझी अपने मन से कर लाड़ त उडो त गलत होत ना। इसलिए पढ़े लिखे विद्वान बने बढ़िया बात छै, लेकिन मुई राजवंशी छु गर्व करे। मोर अपना धर्म संस्कार है, मोर अपना बोली है, मोर अपना खानपान है, मोर अपना पोशाक है। इला चीज लिए जावा कते संभावना छै आने वाला भविष्य। एक जुग छु कंपटीशन है। प्रतिस्पर्धा नहीं करबो, त भविष्य नहीं बनतो, जीवन अच्छा नहीं बनतो। त प्रतिस्पर्धा तारे हमला जिला इला पहचानला छै, यहाँ के लिए जाले असल हबे, न यहाँ कुन कुछ परिमार्जन करी कहे, ती छलफल करा चाहे, करा चाहे न। उठो मह चासु, मह एकटा ग्रेजुएट छु, हाई स्कूल मास्टरी करिसनु, समाज समिति बन्नु, मंत्री बन्नु, मह दिन करसु, आज समाज विकास समिति, मोर दोस्रो कार्यकाल है, राजवंशी समाज विकास समिति अध्यक्ष। त 50 साल, 2050 साल पुस 5 गते स्थापना हलकि। मतलब रजिस्टर्ड, स्थापना त पहिले हसी, राजवंशी भाषा प्रचार समिति नामे यहाँ स्थापना करा गई थी। फुलसिंह जी, गोपाल जी, ठकनु जी, काय कला छि, मोरङ त छि, नगेन जी, राजकुमार, चंद्र प्रसाद हलुको, काय कला इला बहुत ला छि, झापा जिला, तुलना मिला बहुत ला छि, पुरना लोकला जाय स्थापना करिसले कि। त उखुनी भाषा प्रचार समिति रहकि, अला राजवंशी विकास समिति। एला बात जिज्ञासा कि पढ़ो लिखो, विद्वान हो, हर कुछ करो, लेकिन अपना समुदाय, अपना जातक नहीं छोड़ो, अपना बोली भाषा नहीं छोड़ो। अब हमला ती पहचान जे कोनो नहीं, अब कुछ पहचान बाकी नहीं रहल, अब बाकी से मात्र भाषाड। भाषा। अब यहाँ त यदि खत्म कर दिनला, हाँ, दिन दिनला मोसा कोलो, खाली हमार बाकी छे भाषा। भाषा रहो। त उला त हमरा त नि जाने सी। अब अला त लोकलाक जनवार ताने, वाक लोकलाक बतवार ताने, त किनो करले से त उला हमार आसबे, त उला कुछु गुम, मतलब हराल चीजला, कुछु निकला ला, कुछु। भाषा र नहीं जाना बात नहीं, राजवंशी छोड़ा राजवंशी जानबे करती, जानबा लागे हमार। हाँ, जानबा लागे। अब जाय नि सिखा से हमार गलती छे। गलती छे। है ना? इसलिए कुकुरे छोड़ा कुकुरे बोली बोलती, बिलाड़े छोड़ा बिलाड़े बोली बोलती, है ना? बाघेर छोड़ा बाघेरे बोली बोलती, इसलिए राजवंशी छोड़ा राजवंशी बोली जानबे करती, वाहार माँ बाप ला छुमया सिखा दी। अब ती पढ़ाई लिखाई करसी, कुन ठाउँ बाहर जासी, अन्य भाषा सिखेसी, बोलसी, ठीक है जी। बोले अंग्रेजी बोल, नेपाली बोल, हिंदी बोल, संस्कृत बोल, आवश्यकता छै, गोटे आवश्यकता छै, बोले। लेकिन अपना मातृभाषा त नहीं पिसता नहीं। है ना? तमला ला हतास लो, तमला दुनिया युवा छी, अपना मातृभाषा से नेपाली बोलबो, त आदत पड़ जाती है। हाँ, आदत पड़ जाती है। ये जो आदत से बचे कि अपना कम से कम नेपाली नहीं बोलिए, अपना कम से कम राजवंशी बोलिए। है ना? हाँ, अपना राजवंशी बोलिए। कुनु ठा हबे, कुनु ठा। हवाई जहाज त क्या नहीं सफर करिस? हाँ। विदेश त क्या नहीं जाइस? ये हवाई जहाज सफर करसु, और लोग से राजवंशी बोली त लाज, नहीं, लाज देवा बात नहीं, अपना बोली त पूरा लाज देवा नहीं होता, हाँ। हाँ, उरम भाषा त होले। हाँ। ले, अब आरो हमार, यदि राजवंशी अपना अपनी बिचत राजवंशी बोलिए, हमार राजवंशी भाषार संरक्षण होले। त हमार इला राजवंशी ला आरो कुछु संरक्षण करवार तने कि नहीं, नहीं। करवा हबे त, जेने अब बहुत कुछ हमार नहीं अब, जाने अब एन्हालु। हाँ। संघीयतात गेनो, गणतंत्र संघीयतात हमला गेनो। प्रदेश सरकार बनल ही। अब बहुत ला जातला बोले से कि प्रदेश से अपना भाषा होना चाहिए, फतका स्थानीय भाषा। स्थानीय आपको भाषा। कते दुखेर गप छु कि झापा मोरङ खाना राजवंशीय भाषार बोल के बहुत ला लोग। हमरा भाषार। हाँ, हाँ। राजवंशी भाषा में को हम ला, दोसरा सुरमा आने जातला, थोड़ा सा फड़ा दिए राजवंशी भाषा बोला से, मोहब्बत सुने भाषा, कच्चे गन गन गला ता सुला आने जातला बोला से के भाषा। अपना जगह छी। त एडो भाषा प्रदेश ला स्थानीय, मतलब, जेने नगरपालिका ला, गाउँपालिका ला, त ती, हमरार भाषा ला केने हल बोला जाए, त केने मतलब लिखित नहीं जाबे त? ए, हाँ, जेने ती भाषा। ये चिंता विषय है ना? हाँ, हाँ, वो तो चिंता, हाँ। बहुत जगह से कि अपना भाषार करा। लेकिन हतन आप क्या से लू? नेपाल सरकार जे कानून बनल की, नियम इला बनल की, त ओइटा भाषा मतलब प्रमुखता दुआ जाती, ओइटा भाषा मान्यता दुआ जाती, जार संगे दस्तावेज छिकी। जार संगे लिखित कुछु चीज छिकी, जार संगे व्याकरण छिकी। हाँ। ओइटा भाषा। जेने दिन हला, लिखित होबा लागे, त हमार कुछ राजवंशीर कुछ लिखाल किछु लिखा दे, किछु दे। लिखाल त कुछ होबे। जेने दिन हमार कसरी वेद पुराण कहा। हाँ, नहीं, नहीं। त हमार ओइ त विषय किछु दे। आ त ताल नहीं पैसी। नहीं, हमार त अला त हाँ, अब हाँ, नहीं, बहुत अला अत्रो है, अला गोटे कुछ बहुत होबे। ता, ये वाला ताल नहीं पैसी, ताल नहीं पाती। हाँ, ओइ त कारण ताल छी। ओइ त, क्योंकि ओइ त पढ़बार आदत नहीं छी। हाँ, हाँ। पढ़बार आदत नहीं छी, जिज्ञासु नहीं छी, हाँ, खोज, जिज्ञासु। वो हमार हाँ, भाषा खोजबीन है, नहीं करसी। हाँ, ओइला खोजिर ताने। खोजना चाहिए। की छै हमार वेद पुराण, की छै हमार हाँ। पहले कारी ला, की छै हमार, किनके किनके हमार हिंदू हमला अपना लिखित वेद पुराण कुछ क्या, हमला हिंदू वर्णाश्रम से बाहर, इसलिए हमला वेद हबे नहीं करतु, हमला पुराण हबे नहीं करतु। और रहल की बात, तो अपनार बड़ा कुछ तो छी लिखा बाबा, लिखना चाहिए। हाँ, तो की छै हमार जे लिखा? लिखा तो अध्ययन करना कि ने चाहिए। पुस्तक, ने पुस्तक छै, ने पत्रिका छै, ने कियो छै, तो नहीं, हमरा नहीं, चिंता। कुछ उपलब्ध हमार पाई पुरना हिसाब से सबसे पहले मोर ख्यालत एखन किताब निकलल कि हृदय पंछी नामे, कविता संग्रह रहकी। कविता संग्रह। पहिला, हृदय पंछी। पहिला, हाँ। प्रथम प्रकाशित कविता संग्रह हृदय पंछी। कठरी वार्ड नंबर 4, आला कठरी 3 हलकु, महेश राजवंशी। मतलब, उडो हमार राजवंशी, लाल हाँ, उडो बुढ़ा लगभग 80 बरस जबा लागी, जिंदा छी। वहीं उखन किताब लिखे छलकी। हाँ, उखन, उखन किताब वाला हृदय पंछी, उपलब्ध छै ने, उखन आप संरक्षण करबा जगह नहीं रखी, घर नहीं रखी, रखबा ये नहीं रखी, कोनो संस्था तो राखती क्या है, है ना? एखन और तो दुख वाला बात खत्म छै। तो मुइ गेनकि मारे घर, खोजिन कि किताब नहीं तो तोहर लिखाल पांडुलिपि अंदर छुकु ने। ले वो खान की करबा, अब हम एकदम गरीब आदमी ले रखबा ठर ठिकाने, गोटे मुसो तुसो खाए गई ला, टाटो केरा गोटे जी कर की। ओ। इधर की। हाँ, हाँ। तुम्हारा दुर्दशा ही है। तार बाद हमला ठकनु राजवंशी एखन राजवंशी इतिहास में राजवंशी के एखान किताब निकले छलकी, गोपाल राजवंशी एखान कथा संग्रह निकले छलकी। जेने तेना ला, ओरे दे। है ना? आप अला वो वाला किताब, मतलब हरे हरे के अध्ययन करने वाला लोग होना चाहिए। हो रे। झापा जिला से के पहिले नि छिले, आप यू वाला जागा से कि, झापा जिला से के बाद मतलब किताब निकलाली। त अध्ययन करबार ले लोग नहीं, वहाँ संरक्षित कहि राखबार मतलब जगह नहीं। त पढ़बे ने करती, किताब राखती क्या में? वो हटवा देली, इसलिए ओला किताब हराते गेली। अला को होता, गीता खाने, 18 पुराने मतलब संस्कृत लिखा छी, मगर राजवंशी भाषा उल्था करे छी, किताब छी। हमरा झापा जिला घैलाडुबार पवन राजवंशी, वहाँ हमरा एखान पदवी दे सिंह विशेषण, वहाँ मोती, राजवंशी मोती, पवन राजवंशी कहसे। घैलाडुबा छु, राजवंशी मोती, पवन राजकुमार, उल्था कराल छु राजवंशी पर ओखान पुराण, राजवंशी कहे छु। ओखान कॉलेज से पुरान किताब एकदम पूरा पूरी हमार राजवंशी। हाँ, राजवंशी लिखाल छी बात, गीता हर के लिखाल छी, राजवंशी बारे उल्था कराल छी, लिखाल हलगु। मेहनत हमरा। तार बाद हलगु 5-6 बरस त हवा लगु, हवा लगु 5-6 बरस। मनेर पाखी ना मोए खान कविता संग्रह निकलानु। हाँ, पहिले त, हाँ, वही कविता, अलि बार गाना लिखाते। पुरा लिखे छे नि? नि त, एकटा, मनेर पाखी कहे कविता संग्रह निकलानु 2056 को। 500 भी बिक्री नि होइसु। नि त, दुखेर गफ ओला छै। अलाउ त छै न। छिकी राखाल छै, राखै बेला। हाँ, ओला बात निकला जाबे, ओला त। नि त एकटा जेला कविता, जेला छि, मतलब, छि नि त एकटा कविता सुनाइ दे नि त, अब एकटा कविता। जेला जेला छि, मतलब, मी खोजे सिंगी, है ना? हाँ, खोजवा लागे। खोजवा कर्म छिकी। अब अपना राजवंशी भवन रे बनि गेली। अब जार जार लिखित चिला छि, ओला चिला हमरा त भवन त तोरा सुरक्षित रहती। म्यूजियम बनाल जाबे। त सुरक्षित रहती, कहियो नहीं हराती, नष्ट नहीं होती, वहाँ सुरक्षा प्राप्त रहती, त बचती। ये हमरा राजवंशीला गर्व करना चाहिए कि हमरा हाँ, अपना वो तो, हाँ, केंद्र समिति बनले गए, है ना? वो तो गर्व लेकिन करवार बात है। दुखेर गफ एने, मतलब कि मुख महसूस नहीं हो सकी राजवंशीला गर्व करा से। नहीं, देखो मसा, हमा गर्व फील करिए त हता आसनु कि जब मसारा छे, हता मसारा अपना ये तो हिम्मत से एकटा भवन निर्माण करले, चाहे कुछ होक, दुख तो होले। हमार सपोर्ट करनु नि करनु रह, तो अलग वाला बात छे, है नी? लेकिन बहुतला जना गर्वो करेसे, बहुतला जना नहियो करेसे, क्योंकि हमरा बहुतला जनाक थाह भी छै, बहुतला जनाक नहियो भी थाह छै। अब बहुतला जनाक, अल्हाकार जतना, ई मोर अनुसार से, मोर अनुभव से, अल्हाकार छोराला, अल्हाकार युवाला, अब ओला जनवार इहे छै कि भोकिला छै, त हमार पहिचान की होइते, हमार की होइते? मोर जेने दिन हमला, हमार वही छै। अब मोर मोर लिखाला कविता छु कुछ, अब ओतेक स्मरण त नै छी, एका दुटा छु, मोर संग लिखाल छु, एक दुई। हराय फेकानु, हमला कि किला हराय फेकैसी? हराय फेकानु। हराय फेकानु। बहुतला एहला चीज छी हमला, मतलब, हराय फेकैसी। बिसरा जासी, छोड़ते जासी। हाँ। अब जी हराय जे फेकालो, त घाटा त हमलाक हलो। घाटा हमलाक हलो। त एखान कविता, मतलब, जे छु, मतलब, मोटा लिखाल छु, "हराय फेकानु सभे" शीर्षक छै। हराय फेकानु सुर ताल, ढोल मृदंग की करिम? बिसराय गनु मुखेर बोल, लगनी गाउँला की करिम? छोडिए देनु संस्कृति संस्कारला, मान सम्मान छाबिए की करिम? छोडिए देनु पहिरन खानपानला, पहिचान मागिए की करिम? छोडिए देनु काम काजला, जमिन रहिते की करिम? व्यवहारिक ज्ञान कुछु जानु ना, कलेजे डिग्री लिए की करिम? मुरझाय गेले मोर रूप खान, साजपाल करिये की करिम? मृत्यु सजात पराल शरीर, अमृत पान करिये की करिम? एखान हमर कविता। वाह, वाह। कविता कते बुझलो, है ना? यार मरम खान की बुझलो? हाँ, मसा, बहुत कुछ बुझनु, की बुझनु कहले से, आला तो वही रे त। मुइ त पूछो जइसनु, आला की पूछा जइसनु कहले से। त मसा, आला हमार मान भाव क्या नहीं होसे हर ठाउँ आला? मोर प्रश्न पूछा जइसनु, हमार मन लोग भी छिले। जिज्ञासा, कि एला कोइठा जाला से हमार राजवंशी कहला से, रुको, रुको, रुको। कहला से हमार पाछू क्या ठेली दिसे? क्या हमार भिन जातला ताने से आगू? त वही रहते। त हमारला की बुझनु, बोला ला से हमार अपनारे गलती होय कि हमार जेना तुम कवितार कहलो ना। त अपनार संस्कृति बिसरायला से, बिसराते चली आबो, त अपनार मान भाव थाकलो। काम काज करबे नि करबो, परिश्रम छोड़ी दिस, जमीन रहते की होतो? जमीनला काम लागतो? काम नहीं करो, परिश्रम दान जमीन कुन काम लागतो? पेट नहीं भरतो। त काम काज छोड़ी दिन काम करला, जमीन रहते की करे? कामे नि करछे। हाल कुन छे? जब गाउँ जाबो त न गोरु भेट्छ, न हाल भेट्छ। हो, त 6 बीघा, 7 बीघा धान जुतबे नि करबो, धान जुतबे नि करबो, त की हम त दोसरा जनार भरोसा, परेर भरोसा, ओइला छि। अब तोर संगे तू डिग्री प्राप्त करलो, कलेज पढे लिखलो, लेकिन तू व्यवहारिक ज्ञान कुछ जान नहीं करस। उखान डिग्री कुन काम लागतो? कुन काम? व्यवहारिक ज्ञान भी चाहिए। बडो छोटो काहे कि किसी धर्म पर व्यवहारिक ज्ञान कहसे। इसलिए एला एला छु। त अन्तिम गटेक जो खतम हेलगु, मरवारी हत परि गेसे, त उखन अमृत पान करे की हत। इटा कवितार मर्म छु। आरा छु, इटा गरीबेर बारेटा मतलब लिखा लिखी दिसी, किरंग हसे गरीब, गरीबटे की सोचसे, किरंग अपनार मनेर वेदना कोएसे, होडो सुन लेटा। घाम निकला, हाड तुरा करेछु दिनभर काम, हातत पाछु मेहनतेर साँझ करे कुछु दाम। छुवाला कहसे, "बाबा आनिस बिस्कुट", चाउल दाल नि किनले खाम कि माटी कुरकुट। यहिला सोचिए सब दिन सुतु राति अबेला, जीवन चलाबार तने उठबाए लागेछे, उठेछु भरकुआ बेला। तारो देखा छौनी भांगा टाटीर घर, किरंग पढाउ छुवापुता पेट भरिते धर्मर। पुरुब जन्मेर धरम करम मुइ कि जानु, माँ बाप जन्मदाता प्रभुर आशीर्वाद पानु। निराकार अन्तर्यामी तुइ प्रभु दुनियाए जाने, गरीब बनाए जन्मालो मोर मन त यहड नि माने। चखुर लोय भिजिए जाछे सिरहानी मोर, चखुर लोय भिजिए जाछे सिरहानी मोर, जीवन सप्राए दे प्रभु करेछु हाते कर जोर। वाह। गरीब यहाँ से की गति। वाह। अब नाचेर गीत एटा की, है ना? वही दुख बाप रे बाप। हाँ। नहीं, एक बार हमारा व्याख्या करे देबो, मतलब। नहीं, एटा गरीब की बस आप एखन एकदम टलटलिया गर्मी, है ना? ओखन गर्म एकदम परिश्रम करा पड़सु। देहा बिसा, हात टेंगा बिसासे, तेहियो परिश्रम करसु, त उहाँर बदला त कुछ पैसा पावे करसु। जा सुध फम परस, छुवाड कहले, "बाबु, बिस्कुट आनिस।" फेर सोचे बिस्कुट किनिम, त चाउल दाल नि किनले किला, माटी कुरकुट त खाबा नि मिले। माटीला खाले की करु ने, एगो धर्मर छु। बिस्कुट किनिम ने छुवार तने, अपना तने पेट भरता उइला किनु, है ना? एहिला सोचसु, किरंग जीवन, किरंग गरीबी हमलार जीवन, एहिला सोचते फेर उठबाए लागे, भरकुआ बेला उठसु, क्या, कामत जाबा लागे मो। कामत जाबा लागे। जब भरकुआ बेला उठसु, अब की करिम गरीब, तारो देखा छौनी हाला छे एकदम कना ढोंग ढोंग, तारो देखा जाछे, इधर से पानी पड़े, पानी पड़ेसे, है ना? किरंग पढ़ाओ झिया पुता, एला धर्मर छे, पेट भरू ने झिया पुता पढ़ाओ लिखाओ। फेर सोचसु, क्या हनु गरीब? पूर्व जन्मेर करम, धरम करम मुइ कुछ नहीं जानसु, मुइ पूर्व जन्म की कइसे पाप करनु, मुइ त नहीं जानसु मुइ। फेर की रे अभावत गरीब हेगेनु मुइ। माँ बाप मोक जन्म देले, सब चीज बताले, सब चीज कहले। प्रभुर आशीर्वाद पानु, मोह मन्दिर इला जासु, सब जा करसु, पाप निपोल करसु, सब चीज करसु। ये जो भगवान अन्तर्यामी छे, फेर मोर दुख क्या नहीं जानछे? हाँ, तो क्या नहीं जानछे? जानछे, भगवान जन्मा ताई। जन्मा ताई। लेकिन भगवान त मोक गरीब बनाए जन्माले, ओहटो मन त नहीं मानस, भगवान के खाके गरीब ला नहीं पठासे। आदमी बनाए पठासे। एडे से कल्पना में करसे गरीब कि जीवन मोक सप्राए दे प्रभु, खाद दे प्रभु। तब यहाँ त किछु ना। हमलार गानला जिला छु, पुरखार गानला, नाचला, जुग एहन बदले गेलु, वहाँ के लेके जाबो, त हमला के पसंद नहीं पड़तो। हाँ, बरोबर। तेरा आशीष की पहचान गप, त उना पहचान छु हमलार संगे। लेकिन वहाँ के लेके जाबो, त प्रतिस्पर्धा करबा नि सकबो, आर्थिक उपार्जन करबा नि सकबो। एकटा कोनो ढोलसाना वाला गीत लेके, ढोलसाना वाला नाच लेके करले, कोई देखवा आदमी तैयार नहीं होतो ना। नहीं, नहीं, नहीं। मुश्किल से मुश्किल 15-20 जना। हाँ। ओए उखान कल्चरल चीज लेके दी फिल्मे बनाबो, त फिल्मे कते दिन चलतो? नहीं। अना चाहिए, एकदम आधुनिक चाहिए। आधुनिक चाहिए। ढिसुङ ढिसुङ मारपीट या सब कुछ चाहिए। त उठो प्रतिस्पर्धा जब त एक किसिम बना पड़गो, गीतलाओ एक किसिम हवा पड़गो, हर चीज एक किसिम हवा पड़गो। यहाँ आदमी चिंता करो सिंगी कि नव युवालार तने ओइला पुराना हिसाब गीत गाना लेके जाबो त पार नहीं पाबो। सही वाला गीतला, हाँ? सुने गे साइकिल है ये मोर मुखेर कथा, हैं? मोर संगे चल गे माई धरे उदे मेला। गीतला है। त दुई चारटा पुराना लगला सुनते। हाँ। मेरा तो उठिए भाई, धर। है ना? त वहाँ लिए त आप नया समय अनुसार, नया अनुसार गीतला बना पर गीतला, कार्यक्रमलात देखा बहुत गीत गाए भी, भाषण भी, गीत गाए भी, बहुत सुनाए, एट्र्याक्सन करबार ताने। सुनाले चिला मतलब, राखे जैसे आगे मर पर हमरा एक किसिम से गीतला छु, पुराना गीतला हेरो, तार बिचला गीतला हेरो, तार गीतला हेरो, तार बाद गीतला हेरो। त अब एला लेके जाबो त पार नि पाबो, त नया गीत बने सिंगी। जेरे हमरा सबसे पहले राजवंशी भाषा, पहिलेकार गीतला, जेरे जो बनलु, हमरा राजवंशी भाषा, मतलब कैसेट, कुसुमलता। कुसुमलता, सुनीसी? हाँ, सुनी। त कते उमेर हलु? मोर कॉलेज वाला, तो 25, 24, 25। 25 बरस हलु, त पूरा गीत बनबा त लगभग तो जाएगा। 55 साल। हाँ, 55 साल तो, 21 बरस हल। हाँ, 21 बरस। ते, ते कितना रहा पाइस? हमे त उना त छोटे छोटे रहे। तो कुसुम लता गीत कैसे? ओके भाई, कुसुम लता। हाँ। अब हमला आवाज तो बात क्लियर नि होतो, हाँ। जय राम, जय राम, हाँ। जवाहर जी, हमरा तो, हाँ। उगे तुई सुन्दरी लखिछा राजा, मो कराइलो सर्वना। उगे आसमान भांगी यहाँ पहरे, विधि मोर की माता। उगे तुई सुन्दरी लखिछा राजा, मो कराइलो सर्वना। उगे आसमान भांगी यहाँ पहरे, विधि मोर की माता। ओ तो सो दहरी गे, जहिना, जहिना पांत जादू गेलो। ओह मोसैना पांत आय। तार बाद यार एक दुइटा लाइन पिछले आइसु, याद ना हसु। एक एक किसिमेर गीतला छु ना। गीत गाते रहले, गीत गाते रहले तब याद रहसी। जे मुइ सुने सुंगु। आरो भी गीतला छि, बहुत लाइन हमरा। त हमी सोचसि जुग अनुसार नया नया किसिमेर गीतला चना चाही। आझि आल्हा तकेर राजवंशीला सामूहिक रूप से हमला नेमान प्रोग्राम करे त एका ठेना व्यवहार ले करते, केने हल? हाँ। हय, सुरुवात। ओइ बलुवाही, दांगीहाटत, उडो एरिया राजवंशीला एके दिन नेमान खासे होला। हाँ। सुरुवात करलि। ई बनी सुधा। एके दिन। एके दिन, हाँ, सब कोई। नेमान खासे एके दिन, हाँ, मतलब, ओइना, धूमधाम से करू। ओइ हाँ, ओइना। ते हमरा ओइ ठाकुर बर्मा ने हता, घर बना लोग उड़े ना। नेमान एके दिन आस्तो खाम, गाँवेर नाम से पाठा सब को हता, एकरा चढ़ाम, आ घरत तुई जे किसिमे करे, अपना अपने घरत, करुवा काट, मासु काट, जे खा, लेकिन पूजा एका ठिना। हाँ, एके ठिना करबो। एके दिना करबो। उन्हों दिन होले, हाँ? उन्हों दिन होले सब कारोबार कोई काम खाबो? नि, उरा उन्हों दिन होले त होवा लागे, किनमने उरा छे। हाँ। त उरा अब अपना घरत करलु, त काहाँ नि देखले, बाहर लोगला नि देखले। देखली, हाँ। अब उन्हों दिन त आला कारो कि उन्हों दिन जो सरकार लोग देखवा चाहिए नि। हाँ। देखबे तना नि कहबे त, हाँ, हाँ, छे। हमरालिखान पहिचान छि। पहचान छे। हाँ। ताला बाहर मा असली एक गट्ठा हले, सब कोई भेला हले। सबके भेला है के उन्हें दिन कुछ एटा कार्यक्रम राखे करले, जनता, सरकार तो देखले नि, सबके देखले, बाहरे लोकला देखले। हमला माघ 26 गते कि फागुन करसी। हाँ, माघ 26, 27। हाँ, मसा। तर जे दिन आला, अब हमा युवा छु। त उन्हें दिन संरक्षण करवार ताने, अब आर कुछु करवार ताने, हमा की करवा लागे त तोर सल्लाह अनुसार? तमा युवाला जतला छन, सबसे पहिले मुइँ राजवंशी छु, राजवंशी पर गर्व करे। राजवंशीलार जेला पहिचानला छु, उना पहिचानला बादे, जिदी नहीं जाना छि त केन्द्र समिति सम्पर्क राखे, नजिक जिल्ला समिति छु, वहाँ सम्पर्क राखे, जिदी नहीं छु त केन्द्र समिति सम्पर्क राखे, गोटे बात ना जरे कराबु। अपनार बोली भाषार ना छोरन, अपना धर्म कर्मला ना छोरन, अपना संस्कारला ना छोरन, बड़ाला सम्मान कर, गाउँ घरत कोई भेटसु, कोई कुछ होगु, नै कहसि, हेगे कहसि, नमस्कार गो। नै त, मामा, काका, पिसा, मसा, दादु कहसि न। हाँ। इडा सब बर्खाला कहसि कि, छोटला प्रेम गरम आए नु, को खबर, कहिया आसलो, की छे हाल, किरंग तोर बाबा, किरंग तोर दादी, इला कहसि न। हाँ, बरोबर। अपना गाउँ घरे, चिने नै जाने, नै चिने, ये पीठ पर एकदम पूछे, किसिम के हसी, एटा प्रेम भाव बढ़सी, है ना, सम्मान एटा मिले समाज, एला छु, अपना पहिचानखान जगाबा ना, कुछ अध्ययन करे, जाए कुछ लिख लेबा, किनिए के पढ़े, किनिए के देखे, तुई कुछ गीत लिखलो, कैसेट बनालो, तोर कैसेट एल्बमखान निकले, किनिए सुने नि कर त तुई बड़ा बड़ा मन बढ़िया ना। हाँ। तुई कोनो किताब निकलालो, तोर किताबखान कोई पढ़े नि करे त उत्साह घटी तो गया, दूसरा दिन फिर छपाबो? नहीं, नहीं, ऐसे नहीं। अध्ययनशील बनो, जेला जेला हमरा संग छ वहाँ पढ़ी। पर त हमारा कुछ राजवंशीला कुछ एखन किताब सिताब अलग त जेला निकलिसे, जेला निकलाछु, ओला खोजे निबा। ओला खोजी करबा हबे, हाँ। ओला खोजी करबा हबे, पढ़बा नयाँ तो जगह, हाँ। राजवंशीको, कोच राजवंशीहरूको मतलब ऐतिहासिक परिचय। पहिला राजवंशी लिखेछु, उखान पढ़े। कोच राजवंशी काए, हमरा उत्पत्ति के जे वाले अध्ययन करेछु, उखान लिखे पढ़ेछु। वहाँ का अध्ययन करे, वहाँ से कुछ आदमी ऐसे बेसी जानकारी प्राप्त करना छु, आरा अध्ययन करे। इला। अध्ययन करे, पवन राजवंशी लिखाल उखान, पिखान छु, गीता स्थार खान छु, उखान अध्ययन करे। मनेर पाखी मोर कविता संग्रह छु, उखान पढ़े। ठकुनो राजवंशीर खान समाज के किताब लिखाल उखान छापी, उखान पढ़े। गोपाल राजवंशीर गेछा नामे कथा संग्रह की, हाँ। उला खोजे पढ़े। एला चीज आला, एला छु ते। एला छु। आ तुइ कुछु जाने, कुछु लिखे से केंद्र समिति जमा कर, रेकर्ड कर देबू। एला कहसिंग, नया पुस्ता पढ़ो, लिखो, लेकिन अपना जातीयता नहीं छोड़ो। अपना भाषा, अपना बोली, अपना संस्कार नहीं छोड़ो। परिमार्जन करो, तो सभार सहमति से। नया नया आधुनिक गीतला बनेसु, उला लेके चलो। पुरना लेके जाओ तो नि हतु। नहीं हो। तोरी नजर आजी गुलाबी गुलाबी, तोरी नजर आजी गुलाबी गुलाबी, गुलाबी निसा लागले, हैनुरी सराबी, हाय रे, हैनुरी सराबी। दारुर निसा हायले टेंगा डगमगालेनी, भांगेर निसा हायले ठोटला बरबरालेनी। माई तोर नजरेर निसा लागले, माई तोर नजरेर निसा लागले, हैनुरी सराबी। इला आधुनिक से जा पड़ो। नया पन दू, संगीत द्या पन हाथ बढ़ा पन दू, हाँ। है ना? वाह, वाह, वाह। इले दुवाल गेले काजल मोहर नया नहर। आहा, कहाँ से रे बादल गरजिए बरसीले। दुवाल गेले काजल मोहर नया नहर। लाजे मुठुटला कनक जरा हाँसहिले, फुलले फुलबारी मोर मोहने एंगलाते। इरो भावेर छु आधुनिक गीत। आधुनिक गीत। आजिक दिन बहुतला, आजिक मौसा ठिन आसिए के हम बहुतला कुछ जानबा पानु। आ बहुतला गीत सुननु, कविता सुननु। आ एकटा निष्कर्ष की आसले हमार ई से कि यदि जाय जाय इन हमार राजवंशी इरो बचवा लागे, संस्कृति बचवा लागे, उरो जाय भाव छे, उरो की करबा हबे कि पौराणिक सामानला, पौराणिक किताबला, पौराणिक गीतला, उला अध्ययन करबा लागे, आर अध्ययन करबन, कहुना आस छे। आ, आरो मौसा केन्द्र समिति सम्पर्क करबा, है ना? आ सब बुझ। हाँ, बुझबा हबी। आरो मौसा आरो कुछ? हमरा, जेना हमरा वार्ड तक समिति बनाल छे। वार्ड समिति से आबद्ध छे हर आदमी सब ई वाला। हाँ। साधारण सदस्यता लो। हर साल नवीकरण कराओ। मोर एकटा लक्ष्य छे कि एकटा अक्षय कोष एकटा संस्था जमा हो। कम से कम 2 करोड़ टका। ताकि उला पैसा से, ब्याजे पैसा से हमरा समाज में बहुतला अच्छा कामला करबा पाए। मोर आग्रह छे, कलकार दिन तमलार ले। मुई भीमराय राजवंशी दोस्रो कार्यकाल 2 बछर बाकी छे, हमर बाद समाज त जिम्मा लगाइ दियो, नया आसन नया करो। मोर आवश्यकता छे त आसन बुझेर सल्लाह दिमु, आ नि आवश्यकता छे त घर से तालो। हाँ। उमेर हो गेल, आब 70 बरस लागी मा, यहाँ से बेसी की कम। सब कोई लागिए पड़ी, है ना? हाँ। करबो, लड़बो, जितबो। हाँ। है ना? करबो, लड़बो, तब न जितबो। अब तुम करबो ना करबो। हाँ, हाँ। करबो, लड़बो, त पड़बो। फेर उठबो, लेकिन जितबो। इसलिए करबा चाही, लड़बा चाही। पड़बार चिंता, गिरबार चिंता नहीं करी। गिरबो करले से उठबो, लेकिन जितमा, जरूर जितमा। सब कोई लागिए पड़ले एक ठिना। एखन सभार से आग्रह छे, हमरा आर बेसी की कहब। आरो कोनो जिज्ञासा रहे, फेर आसिस, फेर भी जब हाँ, पूरा धन्यवाद। धन्यवाद मौसा। धन्यवाद। हमार एकदम, तुम्हार महत्वपूर्ण एकदम टाइम खान हमार से स्पेंड करलो, टाइम दिलो। एकदम हमार खुशी छु, एकदम मनेर जिज्ञासा, के बारे जिज्ञासा लेके आसिनु, जिज्ञासा मोर आज पूर्ण होले। और बहुत कुछ जाननु, आ बहुत कुछ सिखनु, आ बहुत कुछ भी नॉलेज पानु कि अब बहुत कुछ की की करवा लागे, उरो भी बुझनु। उरो मो एकदम गर्व फील छे। अब जामु आदा भवन रो बनाल छे, उरो भवन भी घुममु। धन्यवाद, सुमित। हाँ। तमला, तोर संगे भाइरे की नाम छे बार ना? हाँ, प्रदीप हमार, प्रदीप हाँ, है ना, वहाँ को भी धन्यवाद, तमला हमार प्रदीप राजवंशी। मनेर जिज्ञासाला जिला चाइसलो, मी तमला कते संतोष करा पानु, तमला बुझो। हाँ, ओरा, हाँ। आ, हमला दुइ झनकार वार्ता बला जे रहती हता, मोबाइल दिलो, काली तुइ युट्युब दिबो, जकरा दिबो। हाँ। कोई देखले, कोई श्रोता यदि छे, जय सुनबन देखबन, वहाँ का धन्यवाद। हाँ, धन्यवाद। हाँ। नमस्कार। नमस्कार। अरे, मौसा हमारे रो, ठीक छे। हमारे रो छोटो, हमारे दुई जना से, प्रदीप और मोर से छोटो गिफ्ट। हाँ, आज दिन हमार एखाना आसनु मौसा ठिना, राजवंशी इतिहासेर एखान किताब लेके जामु। आ, ओखान मा अध्ययन करमु। आ, एनो दिन तमला भी बेसी से बेसी नहीं, बेले एखान किताब बेले 150 टका छे। आ, और कुछ बेसी नहीं छे, एखान किताब किनिए के तमा पढ़ी दिबन। कखना विनम्र अनुरोध भी छे। हाँ, मनेर पाखी। मौसाराई लिखिसे बेले। अब ओहान किताब भी एकदम खुजी नीति करिए के देखबन, क्या ये देखबन कहले से हमार एकदम, एकदम, एकदम जरूरत छे। क्योंकि हमार एकदम भटकिते भटकिते जासी नी, एकटा कविता मौसारा सुनाले, बेले मान सम्मान किसेर क्या छापेसी? मान सम्मान ओइनन छापले नी होबे। हमार कोसी नी, हमार परंपराला बिरसिते जासी, अब बिरसिते बिरसिते हमार, बिरसिते बिरसिते आला जाते जाते भी हमार मान सम्मान छापले पामु, नी पामु। सेना दिन अब गोटे कुछ उइला। आ, इरो अंत तक भिडियो पक्कै जरूर सब कोई देखलन, मा आस छे। धन्यवाद।